Zan nitak November ni 11 nitak a thil tung i thei chiat a, kuapeuhmah in a i bil doh a, New Lamka LV Lane a tem a kidawtna thil tung om ahi chih thu i zak in a, kuapeuhmah lung hon khoih chiat a, tuin a hiai a dawt a om unaunu Vanlalchhani, amah Vite chia leng, intekte'n a na sap uh ahi a, amah ahihleh GMT Ginmuanthang zi ahi a. Tuni'n a hiai Ginmuanthang pa, intek pa hiai Pa Hau Thangchinhau a om a, amah leng houpihna saulou in a i nei masa ding a, thil tung omdan ahihleh, a mounu kiang a Pa Hau va kan un, na ukil zat kua chih te khong va dong uh ahi chih thu bang leng a kiza poi mahmah mai a, hiai bang thil tung om nawn kei leh chih i deih kawmkawm in a, tuin a Pa Hau saulou in a houpihna i nei di. Pa Hau, hiai thil tung hi nang muhdan leh nang ngaihdan in a bang ziak pen tak hi din na gingta leh? A ziak di theihhak mahmah, hiai bang incident ka tuah hi a nihveina hi a. A masa pen March ni 3 in a hichibang ka tanu nu'n ana tuak a, kei a hong kan ua, kei a ngai uh hi dia, a muh omlou a chih leh, hichi'n gen omlou in a ana dawt nawn. Tuin a ken ukil zang chi in a, kua ukil zang hiam chih ahi a, i zak na gensa bang in a. Huai kiza in chin, aman ukil theilou, na san in la kitheilou, min khong ki en, etlou khong la kithei theilou maw. Huchi kal lak a theilou a chih leh hichidan a tuak ahi chih a kiza poi mahmah ka sa bang ziak a, kei ken ukil zong a, numei naupang kia kan a, ei kiang hiam, office hiam a en leu leh thei mai di uh hia, bang a chihna ua diu ka chi a. Bang hon deihna nei ua, kei hon ip la a, hihkhelh nei, hon muhdahna nei hi uleh leh, thil omdan hon hih leh, ei singtang mite, Paite te biktak bang in a, custom and culture kinei in chin, muhdahna hiam, haksatna hiam, hihkhelh hiam, bang hiam om leh leh, i pu i pa te'n a zat uh, i chin dan uh om in chin, inndongta kinei in chin, ngaihdam nget a, nget leh leh nget a, kituahna i bawl di hi a. A huai lak kuate'n bangmah gelh lou, ken idea neilou maw. Huchidan a ka mounu, ka tanunu kha, a tung a hichidan action ana pai, pai mawk pen theihsiam haksa ka sa mahmah, poi. A ziak didan tual la ka thei kei a maw. Ukil thei ut leh office a nak kigelh lou di hia, a guk a ukil pang chiam theilou di hia ching a. A bang a chihna uh hiam. A mihing himhim hon tum ua leh hihkhelh nei hon chi ua hileh, hon gen mai uh hel la hua ko, thupha tawi ngai leh tawi suk leng leh khawksa lou ka hi uh maw. Na chih bang a nihvei thil tung ahi ta, a poi mahmah a maw. Huai in a nang hiam ahihkeileh na sungkuante hiam, vauna i chi hiam maw. Hon vau khong om kha hia? Bangmah chi kiza ngeilou maw. Peaceful deuh a ki om ei chu. Huaiziak mah in leh kihong gige, ki om gige maw. Hichia ki om a. A bangmah la kitheilou. Hon vau om leh bel, hon hehsan om hi di ve chih kithei din chu. Huchi la omlou maw. Oh, huai hi in a nang hiai thil tung zan tak a thil tung chet pen a koi a na om laitak ahia leh? Common room a ka sungte toh chia houlim, chiamnuai chia houlim a enjoy tak a ka om lai ua hi a. Huchi leh ka mounu pen, ka tanunu pen, ka mobile recharge hun ei ka va hih zual di chih pawt khia ka kong ua corridor sung a pai khia, ka innkongte un a va hih zual di pai hi a. Ka kikou a chia leh kou bangmah la za lou maw. Ahihleh ka sungte khat innkong a mi toh phone hou kihou ding khen. Huai inn tung a, innkong a Vite kipuk chin hong sam om chiun chin. Veranda kipuk a chih chia, en kisui puk sa maw. A bang di a khi khong va sui hek kha dia chi maw. Kou leh tai pawt in ka delh chiang a tua mun a chia khophawk lou ana om maw. Huchidan ka tuah khak dan hi. Hi, nang lam a, hiai deuh hi dia gingta ka hi chia ginlel di dan mi na neih om hia? Ka nei kei, a mi di idea ki nei mawngmawng lou maw. Hileh amah kiang a na kan pen uh kou ukil thei uh chih mawk chu. Hiai zuau pipi a ngohna tampite ziak a case ki nei tou khai chia maw. Huai lak thei ut te hia, huai an ngoh ngoh te loi. Om uh hi di hia chih chu i ngaihtuah na om maw, la ki thei lou maw. Ahi di uh ahi la ki chi thei tuan lou maw. A mi mu lou hi chiang. Hiai bang thu ziak a, na mou na tanu in a, ana thuakna kha poi mahmah. Huai hi in a, bang a hiai toh kisai a na gen ut maw. Hichi in a, om thei leh deih mahmah nge chih khong ahihkeileh police toh kisai bang a FIR khong kibulh ahih ngal leh suikhiatna di toh kisai khong na gen beh ut om bangbang non gen diam. I deih pen chu hichi dan thil hi ong kei leh chi dia a mi ki thei leh police lamlam a leh hih ngai ken ka sa kei a maw. A mi ki thei a, hon hilh hilh leh i culture om ahih chia, i custom and culture nei, tawn dan, ki uk dan, i tribal ki uk, tribal leh lou, i Paite ki uk dan om ahih chia. Inndongta gen khawm a gen veng a, ki vai ven sak dia hoih sa lua ing a maw. Hileh leh a mi thei lou hi chiang a, government a tut lou thei lou chia, FIR ki hih sek mai hia. Tutung incident diak, diak bang leh, March ni 3 a incident om pen FIR a mi ki thei lou, i chakun hi u leh, zan a, court in kha tarik 26 a summon hon bawl uh. Huai toh kisai maw. Ahihleh huai mu, ka muh lailai uh kha, a zan a hichi dan ong kidot nawn maw. Confusing om gawp maw. Zan nitak in police ong inquiry ong bawl te ke ka na gen a. Collaboration khat neu hia, hia mi dot te toh chih bang zezen in chin court an sam in, a zing an sapna lai ong piau chin, a nitak ei chan dot sak na ki ua chih tha di leh kei ven tu ka chi a. Huchi bang ka sa in, hehpihtak in a, a mi hon suikhiat a, a kul lam pang investigation hah bawl a, ma leh hon bawl in, a midang investigation mi dot tuak na sak uh, na dong uh chih leh za lou ka hi maw. Ka chih leh, a mi hichi deuh bang hileh, chi hon nei leh chin chu ki zong thei di hia chu. Huchi khol lou a leh na lunglut te uh zaw mu pahpah dan a, kon muan sim hia. Hon zong thei leh chin chu hoih mahmah di. A ziak chu nou na mat diu hiam kuate na mat diu ka chi kei a, negotiation bawl ut ka hi maw. Hichi dan i gam sung a tung nawn kei leh chih deih ka hi. I nam sung a tung kei leh, i Christian gam sung a leh tung kei leh, i minam sung a leh tung kei leh chih ka deih in. Huai ziak a ki hih tou ahi a maw. Tu ban hichi bang kei tung hiam, ka sungte tung hiam a dik lou, hoih lou sa thang pai om leh leh, hichi bang hih nawn het kei vel a, kei leh midang tung ahi ta leh maw. Hichi om nawn kei hel a, i culture in a, hih khel in ei leh, hih hial na hi hia lungkim lou ka hi chi kihilh in a, huai kha negotiate in a, oh, sorry, kichi tuai in a, kichi bai leng kha, huai, i nam damna di, i gam damna di, Pathian vualzawlna i gam in, i nam in i tanna di hi chia, ka ngaihdan ahi a maw. Huai kha, puakna thuai ka sa mahmah la, a va houpih di kithei lou ahi chia maw. Puakna thuai chih ka na gen di dan tuan om lou. Poi ka sa mahmah mai. Huaiziakin ka appeal nop chu kuamah in hichi dan. Hih khelh khak ka nei a, pau khelh khak. Mi enjoy mi kihi thou in chin, mi toh kipolh nuamsa mi kihi in chin. Ka pau khelh khak hiam a kilawm lou ngaihdah khak om leh leh. Hehpihtak a i na zak dah dan un hilh un la. Ngaihdam thum deuh kimansa ka hi chih kha kon notice ut hi leh maw. Tua ka Pathian in hon panpih a, ka paina lam hon pia, hiai ka tanu nu leh kep theih deuh Pathian in hon pi ziakin Pathian tung kipahthu ka gen a. Hon kemsak thei hi, hon thahsak lou phot na hi uh, kipahhuai lua, hon ngaidam deuh mansa ka hi, hong kihilh un, chih ut, appeal bawl ut ka hi chu hoih te leh maw. He, he, he tam. He, tuna, vite kha a houpih theih diam, solo khong. Oh, gen thei zek thou in. Tuna unau nu, vite houpih ding a, vite, zan tak a thil tung kha, nang na theih dandan i chi hiam, na tuah bangbang non gen thei diam? Nitak top up thun dia dawr a hoh. Huai ka shutter lak ua ka tunga, step a mi thum ana om un chin maw. Huaite'n, damzel maw, hon pai tou zual di leh hiai thil khat kon la di hon chi uh. Ka va pai tou leh, a khat pen in, ka saman lai ngal dai hon chi. Ka kikou di hon phal lou a zoh. Kan huai khit a ka nung a, pasal khat in temtan ngim. Ka malam a leh khat in hon ngim. Huai khit na pa uh gil zat kua hon chi un chin maw. Ka theikei ka chih leh huai ka saman lai pa pen in bang a ka lu nih vei hon tatsak in chin. Huai khit bang khat hiai ka malam a tema maw, hon ngimtu pen in khat vei hon pai nawn di ua, na theikei leh hon that ta di ka hi chia. Teman dawt tau chia kihem mang. Oh. Huai nung chu thei lou. Oh. Amau a mel dan uh na theih kha om hia? Om lou hi leh, a u chu huai, incident masa ka tuah maw. Huai a, a u chu kibang sa sim. A mi ngei mah maw. Amau mi thum e voi maw leh? Hi, zan tak a chu mi thum. A mai uh tuam uh chih nai voi maw, nang thei lou. Light kha ana ki on gige hia maw, huai mun ki off ni lou. Zan nitak an ki off. Huai a step tun nau na chih kha nou in kong lam hia, ahihkeileh koi lak a? Ha, kou in kong lam. Nou lampi kiang maw? Ha. Lampi kiang a? Ha. Oh. Tun la bang a chia leh hon dawt nau a na hia? Na zeuhzeuh. A tem, bang a temta mah ai diam, bang ai di? Hiai pocket knife chih dan deuh khong hi de. Amau thil dang a gen uh om hia leh huai lou? Huai teng gen. An taisan uh. Huai teng gen lel uh maw? A zoh i bang a khatvei hong pai nawn di ua maw, na theikei leh hon that ta di ka hi uh chia. Huai teng gen a paisan. Amau mi din sang hia? Nang a mun a puk pah maw leh? I ka lu bang a hon tat ta maw. Ka lu ngam lua in chin. Huai apat om milmial. Oh, na lu bang a hon tatsak uh maw. I tua huai nang na top up na va thun zoh a na kik lam e voi maw thil tung kha. Bang pau a zoh tuah maw? Paite pau. Paite pau siang tak maw? Oh, Paite pau siang tak zang e voi maw leh? Huai lou in a i tua hon dawt nau maw? I bang ama toh bang chi, bang a chi leh ama toh ka chih chu i a nat dan leh a mun khong a thu dan khong a kibang diam? Ama sang a chu neu zaw deuh ching ching leh a thuk lam chu tua pen thuk zaw. Thuk zaw maw? Poi mahmah. Hei, nang leh nong dam pah di deihsakna sang pen kon pe uh maw tun a. Dawt leh amau mu nau nu vite pasal hia Ginmuanthang om a. Amah kha a tam zaw in leh i theih a gintak huai a GMT kichi a hia. Hei rapper siam mahmah khat ahi a. Hei, Muan nang i hiai bang na toh kha kon puak nat pi ua maw. I a nihveina thil tung ahihna toh nang zan tak in a hiai bang thil na zin toh hun kuen a om a leh? Huai ken incident chat chu lap lou in zingkuan maw. Huai a pat a ka tai suk leh kha, a boruak kha mi ana tam sim ta chih dan nang chih leh a thu omdan ka kan chiang a kha. Huchi om hi chia thu thei ta maw. Huai ka theih chiang a kha amau damdoi lam ana kipakin ta maw. Casualty a huai tan a va lap tou chih dan chu om suak ta. Oh, i nang la muanmoh, hiaite khong muanmoh huai deuh ahi na chi om hia? Ka loinun identify theih nei lou chin maw. Zaka hiaite ka va muanmoh thei di chih dan deuh om lou chu. I nihvei tak ana tuahna ahihna toh maw. I poi mahmah. I tutung bek in a, i muanmoh theih leh, mat theih di hong om thei leh chih kha deihhuai petmah in chin. I bang a nang lam apan in a, vau nai chih hiam bang hiam khong, i message bang ahihkeileh, phone call chih khong na don kha om hia? Mahmah om lou, huchi lam tang. Huchi dan om tuan lou maw. I bang a nang muhdan in a, i hiai kha kuate khut nung hi din na gingta himhim? Chia va muanmoh suspect di dan leh ka nei tuan khol kei a maw. A siang a gen in a, huai chiang a, ama tua chu bang a ngaihtuahna chu ama dawt pen toh tuate chu kilamdang din a gingta huai kei a maw. Huai zoh chiang a timing khong bang kha amah leh huchi lak timing vel mahmah. Zan a bang leh 6:40 lak chidan deuh kha. Huai zoh chiang a, a spot kha tel thei uh hileh kilawm ka sa. Ngial na mun chetchet chidan deuh mah. Huai lam a chu, a ni kibang lawmnu lam a mu kei a mah. Ngial leh chiang a kha. A gari zat khong uh theihtheih dan omlou hi di diam? Amah chu, a masapen a chu scooty chi a mah. Huai pen chu thei leh tua pen e mun a kem kha chet lou ve chiang. Baki bang kha theilou. Ka tham maw. I, hiai toh kisai a, na zi thuakna toh kisai a, na gen ut om lai bangbang non gen diam? Chidan deuh, bang hiam, personal issue bang hiam om ahia leh chu. Dena ka pa gen dan deuh mai maw. Thupha toh a ngaih leh chidan deuh te na. Kam siam ina negotiation dan na kihou rem thei leh mah. Chia guk a gal a kikhoih zual. Chia numei naupang tung a gamtang a om pen kha, i, pichin huai lou leh, kotang a dia leh, hoihlou ka sa maw. Om nawn kei lan hiai pen kha, a tawpna hi ta mahmah leh, chih chu ka deih thu sam. Ei ve. I, kipahhuai, na hong dam pah uh i lamen a maw. Tuni a, hiai a, unaunu thuakna, ei, i thuakpih mahmah kawm in a. Hiai bang thil kha i gam sung a om nawn kei leh chih a deihhuai mah a. Huaiziakin a, hiai bang a thil hih, ei, dawilok vai tak a thil hihna ahi mai a. Huaiziakin a, ei, hiai bang thil te tung nawn mahmah kei leh chih kha, ei, i ngetna leh, ei, i appeal khat hileh chih kha, ei, kuapeuhmah kiang a i theihsak inla, tuni a, i et thei uh hiai teng hi di, kipak e.